Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch ndơ Kôranh Brah ăn kalơ trôk ta neh ntu aơ jêng gay ăn nau rêh ma lĕ rngôch mpô mpa. Brah Ndu hŏ răk njêng jêh bơh ntơm kăl e tât nar aơ hôm he saơ trôk nar neh ntu jêh ri mih năch, jêh ri pŭt sial, jêh ri tơm si tơm gle, jêh ri nau rêh jêng kon bunuyh bunun ma lĕ rngôch nđâp mpô mpa, tâm dak kĕt ka kalơ yôk jĭl jun rmih rveh, jêh ri krŭp bai ndrel ma kon bunuyh. Nau a đăng Kôranh Brah Păng hŏ lah ăn đăng ma he ăp nar ăp nar nau ang Kôranh Brah. Nar luh jêh ri nhăp măng jêh ri khay lŏ sol ang ma nau ang ta măng. Ri Kôranh Brah Păng hŏ ăn du ntil ndơ nau ueh nau rêh ta neh ntu aơ. Kôranh Brah gâp jêng nau ang ma lĕ rngôch kalơ trôk tâm dâng neh. Nau ang gâp ăn ƀaƀơ ƀaƀơ, mâu blao lôch blao bôl ôh. Tât lôch neh ntu mơ bah nau ang gâp ăn. Gâp jêng nau ang ma lĕ rngôch tâm kon bunuyh ma mpô mpa. Gâp siăm rong mât ăp ntil ndôh ndơ gay ma rêh khân păng ueh blao yơk tâm rnê ma Brah Ndu nơm. Yor ri he nar aơ nau rêh tâm Kôranh Brah Păng hŏ lah jêh: Gâp njêng khân may nâm bu brih neh, huêng n'hâm gui gâp gŭ ăn tâm khân may blao mpăt n'gơ. Tơ lah Kôranh Brah Păng rvăt n'hâm sial huêng tâm he, he mra khĭt plơ̆ sĭt ma neh, huêng n'hâm plơ̆ sĭt tâm ti Kôranh Brah nơm. Yor ri nar aơ Kôranh Brah gâp jêng nau rêh jêh ri nau khĭt nau tâm rklaih. Gâp khĭt ta si tâm rkăng yor ma nau tih neh ntu jêh ri kon bunuyh hŏ ƀư jêh bơh ntơm Ađam Êva kăl e tât ma nar aơ nau tih nây hôm ndrel ƀaƀơ tâm khân may. Yor ri gâp khĭt tâm ntang ăn, gâp trŭnh ta neh ntu aơ, gâp gay ma buay jêh nau tih kon bunuyh tă bơh brah mhĭk ndơm nây. Yor ri bu nơm chroh ma gâp păng mra geh nau rêh, bu nơm mâu chroh ôh păng mra dơn nau bu phat dôih tâm nau rêh păng. Yor ri tâm nau Kôranh Brah Păng hŏ ngơi ntĭm nti ma he tâm ăp mông nar. Ta nơh jêh ri gâp ŭch gay ma nau mpơl nkoch bri jêh ri geh ma nau rêh jêng ăp nar Brah Ndu mât rong he nđâp bunuyh tih mhĭk jêh ri nđâp bunuyh kloh ueh tâm Kôranh Brah nơm. Yor ri păng lah ăn khân may săch hơm rgâl nau mĭn ơm jêng mhe tâm khân may. Nau Brah gâp gay ma rgâl nuih n'hâm khân ay may tă bơh nau tih mhĭk nây. Yor ri Kôranh Brah Păng hŏ ngơi tâm ndrom samƀŭt Yôhan kô 1 trong 1, kô 3 trong 3 tât lĕ trong. Ndrom samƀŭt Nau Tâm Mpơl kô 1 tât lĕ trong. He uănh tâm ntŭk nây. Ndrom samƀŭt Nau Ntơm kô 1 tât lĕ trong tâm âk. Ndrom samƀŭt nau Kôranh Brah Păng hŏ ngơi mbơh tĭng rô̆ bơh kăl e tât ma he nar aơ hôm he saơ. Yor ri Kôranh Brah Păng ăn nau ueh tâm nau rêh jêng ta neh ntu aơ. Aơ jêng ndơ Kôranh Brah Păng hŏ ăn. Rlau nây păng lah tâm ngih Mbơ̆ gâp geh âk ntŭk gŭ jêng nau kloh ueh chrêk rmah. Yor ri gâp mpơl nau chrêk rmah a ta neh ntu aơ. Ăn khân may sŏk dơn yut nau chroh nây gay geh nau rêh huêng khân may, khân may mra saơ tâm mâp ndrel ma gâp tâm ƀon ueh Brah Ndu. Yor ri nar aơ lah ueh Kôranh Brah, Kôranh Brah Păng mpơl mbơh lĕ nau khlay ueh tâm kalơ trôk tâm ƀon Brah Ndu. Jêh ri đăng ta neh ntu aơ jêng ntŭk păng nơm hŏ njêng đăng păng nơm mbơh mpơl. Neh ntu aơ jêng ntŭk gâp njêng ăn ma khân may hŏ gĭt jêh nau tih nau di, khân may sŏk săch hơm nau aơ. Yor ri lah ueh Brah Ndu, Kôranh Brah Păng mpơl ma he tâm rnôk aơ jêh he saơ nau mbên geh âk ntil. Tâm năm bơh kơi nơh ŭnh sa luh bơh dak tâm n'gor bri Hawaii, jêh tâm n'gor bri mpeh Bơ lơ ri đăng geh ŭnh luh tă bơh neh. Nar aơ đăng he saơ lŭ pler tŭp tă bơh kalơ trôk nau mbên têh geh ăp tơ̆, geh tơ̆ ueh, geh tơ̆ yơh, geh tơ̆ păng ăp ntil. Nkoch dak mâu lah neh ntu păng nsar n'gar mâu lah hăr lăm mâu he mâu gĭt ôh. Yor ri Kôranh Brah lah neh ntu trôk nar gâp nơm gưt gai bĭt tâm ban ma khân may hŏ saơ jêh jay khân may jan, ntơm khân may jan jêng ueh. Jŏ năm bơh kơi păng mra ôm mrăch. Kơna lĕ trôk nar neh ntu măt nar măt khay a gâp mra ƀư. Mâu hôm dơi kon bunuyh dơi geh ƀư ôh nau aơ. Yor ri nau gâp hŏ ntĭm nti tâm khân may tâm ăp nar mông jêh khân may yut nau chroh aơ jêng nau khlay. Nau ang gâp aơ ăn tâm ăp nơm khân may gay geh nau ang kloh ueh tâm nuih n'hâm. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch, nar aơ gâp ŭch mpơl nau nkoch bri aơ đa đê̆ tâm nau Kôranh Brah, jêh ri păng mpơl ma he tâm năm aơ jêh tâm khay 2 lơ 2 a đăng, jêh tâm năm 2026 aơ, jêh Kôranh Brah Păng nkhŭt nau lŭ pler tă bơh kalơ trôk, nar aơ păng ƀư nau ang he kloh rvah nây. He saơ đăng nây jêng nau ang Kôranh Brah. Gâp jêng nau ang ma lĕ rngôch, gâp mâu ăn ôh khân may gŭ tâm nau ngo. Yor ri Kôranh Brah măt lah he. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh Kôranh Brah ngăn ngên. Gâp tâm rnê lah ueh Kôranh Brah. Lah ueh lĕ rngôch phung he gâp iăt uănh jêh nau gâp nkoch bri tâm nau Kôranh Brah. Lah ueh lĕ rngôch.